Nin amoxtli, temachtiani, Wewexiwamoxtli. Ixkopinali. Ah, tlaixkopinali. Itech, temachtiani. Códices. Códice Borgia. Ajá. Códice Borgia. Wawi, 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 temachtiani. Kema. Amo kualtis nikamapowas. Kema. Amo nikualtis nikamapowas, no puedo leer eso. Nehwa nikamapowa tlahtoli. Tlahtoli. Tlahtoli, palabras. Okse amoxtli. Vergrar, los templos del cielo. Ah, pero aquí ya se habla del calendario. Tlamachtilia, sí, itech, sí. Nin amoxtli. Ajá. Kema, nin amoxtli. Tlahtolkuepali, ajá. Tlahtolkuepali. Tlahtolkuepali nin amoxtli, temachtiani. Itlahtolkuepal nin amoxtli itech español. Nochtin. Kema, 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 kema. Kuali ka, wel miak tlasohkamati. Ah, kamitla, temachtiani. Axan nikneki nikamapowa, temachtiani. Nikpia miak tekitl. Códice Borgia. Ajá. Miak ipati. Kema. Códice Borgia. Nin amoxtli, temachtiani, ok nemi atlachinoli, temachtiani. Ajá. Ah, ok nemi nikan, kema, nikan kihto, kipowa. Nikan nochi tlen yonikihkuilo, nikan otikixkopi. Kema. Todo lo que ya tenemos escritos aquí, lo sacaste. Seki tlahtoli, temachtiani. Ajá. Wan nin amoxtli kihtowa tonalamatl. Ajá. Itech nin codex. Kema. Tikneki tikamapowas nin amoxtli, temachtiani. Kema, igual tepichi. Yoyolitsin, temachtiani. Kipia sacrificio humano. Amo tikmati, amo melawak. Amo nikmati kanin, kenin okimamankeh non papalotl. La cuenta de los días. A ver, vamos a ver, a ver, a ver. Los 20 signos. 20 es una unidad lógica para contar, obviamente, el cuerpo humano. Sí involucra el cuerpo humano. Los 10 dedos de la mano más los 10 dedos del pie, sí, así es. Porque la matemática empieza en el cuerpo humano. Y luego el lagarto, sipaktli, el animal que simboliza la tierra, el principio de la creatividad. Está bien. Sipaktli viene de siwatl. Pak viene de paktia. Paktia es gustar y también curar. Paktia. Sipaktli. Y luego laktli es oktli, sipaktli, sipaktli, sipaktia y también tiene oktli. O sea que la vida brota en la tierra como hembra, como mujer, hembra. Y tiene la tierra, da todo lo bueno y lo malo, ¿eh? Que es el camino, que es donde uno inicia. Que es muy necesario el sipaktli, porque el sipaktli en la tierra hay esas raíces. Entonces los árboles, el hombre también tiene que tener raíces. Es moral, vaya, desde luego, es moral. Pero como una planta física, comparamos, que tiene que crecer y son 20 fenómenos, desde el 1, que es sipaktli, hasta la flor. Entonces, la flor simboliza la verdad. Por eso les pregunto cuando ustedes, a ver, para ustedes, ¿cuál es el límite de ustedes? O sea, su libertad, ¿qué pueden expresar sobre la libertad? Pues te dicen, vaya, vaya, es así la cultura, pero no te dan el clave fundamental. Bueno, el hombre tiene que ser libre, está bien libre. Cuando uno tiene libertad y cuando uno florece, conoce uno las necesidades. No la pobreza, no, no, ese no. Las necesidades, por ejemplo, tú necesitas aprender náhuatl, conocer, y mil necesidades. Cuando conoces esas necesidades, tú puedes conocer la verdad. Y ahí está precisamente tu máxima expresión, tu florecimiento, tu flor es tu verdad. Man tikajsikamatis nelmelawalistli, iwikpa tikajsikamatis nelmelawalistli, motech moneki tikixmatis 20 tonali. Ipan se tlakuiloli, sipaktli. Sipaktli. Ajá. ¿Tleka sipaktli, temachtiani? Sipaktli kijtowa, kijtosneki siwatl. Ya, aquí, pues, la tierra, pero siwatl, la palabra es náhuatl, siwatl. Siwatl tlaltikpaktli, la mujer, la tierra es hembra. Siwatl kijtosneki tlaltikpaktli. Siwatl techmaka pakilistli wan noijki techmaka paktli, nos da paktli, nos da alegría y nos da medicina. Techpaktia, inon techojwitiya, nos encamina. Tiene lógica, pero ese ya es mi trabajo, porque no, ¿cómo se va a entender? Sipaktli, ¿qué? Es un animal. ¿Qué? Sipaktli se yulkatl, amo nikixmati, amo nikixmati. Sipaktli, amo kuali, amo nikajsikamati sipaktli, nikajsikamati náhuatl, tlen kijtosneki. Por ejemplo, sipaktli. Viento. Ah, ejekatl. Ejekatl, ¿no? Ah, mira, ye nimitsilis ejekatl tlen kijtosneki. Moijtowa. Ajá. El aire que respiramos como principio vivificador, pero también lo perecedero, se representa con la máscara del dios Quetzalcóatl. Nin tlakuiloli kijtosneki Quetzalcóatl, ajá, ipan nin amoxtli. Sí, Quetzalcóatl, ne Quetzalcóatl, newa nikajsikamati, Quetzalcóatl tonaltzin. Tonaltzin Quetzalcóatl, el sol Quetzalcóatl. ¿Tleka kijtowa, tleka moijtowa Quetzalcóatl? ¿Por qué se dice Quetzalcóatl? Tleka ipan tonali 21 de marzo, primavera, ijkuak, este, tlawitskalotl wetsi melajka ipan tlaltikpaktli. Ijkuak wits ajsiki tlawitskalotl ipan tlaltikpaktli, koliniya ejekatl. Koliniya ejekatl wan kikokolochowa tlawitskalotl, serpentea. Wan wetsi ipan tlaltikpaktli, motlaliya ipan tlaltikpaktli, se, ¿cómo se llama? Una sombra, se tlawitskalotl. Una sombra. Se tlawitskalotl motlaliya ipan tlali, keme kisemajia kowatl. Ika non, este, Quetzalcóatl onka wetsi ipan tlali, Quetzalcóatl kalaki ipan tlaltikpaktli. Wan tlaltikpaktli kipiya miyak totoltetl. Miyak totoltetl, yolkame, este, tlatokme, noijki tlakatl. Nonke totolteme tlen kipiya tlaltikpaktli ayakmo kipiya chikawalistli. Ayakmo kipiya chikawalistli, todavía no tiene energía. Tonaltzin kinmaka chikawalistli. Kinmaka chikawalistli, los fecunda. Ijkuak nochtin totolteme kipiya chikawalistli, kisan ipan tlaltikpaktli, xotlan, se prende. No, ¿keni moita tlaltikpaktli xotla, cómo se ve la naturaleza que prende? Tleka xotla ikan xochitl, moita xochitl. Ajá. Onka pewa nemilistli, ahí empieza la vida. Nemilistli. Wan ejekatl kijtosneki, ejekatl, nikan amo nikmati tlen kijtowa, amo nikan powas. Ejekatl kijtosneki ewa, ewa, ejekatl, ejekatl, ewa, ejekatl, katki, ejekatl, ewa, katki, ejekatl. Ajá. Ejekatl kijtosneki ewa, katki, ipan atl. Ajá. Ejekatl tlakati ipan atl. Ejekatl tlakati ipan atl. Keni moita ijkuak tikkwakwalatsan atl, cuando hervimos el agua, kwakwalaka, pewa kisa ijiyotl. Ajá. Onka pewa n ejekatl, o ipan non tlakati n ejekatl. Tlakati, ejekatl tlakati ipan atl wan ipan sesek. Wan, ¿Kox otiwalajke, n temachtiani? Ipan atl. Kema. Kema. Kema, kema. No, que este, ipan non kampa la creación de los, ¿cómo dice? No me acuerdo cómo se llama, la creación de la humanidad. Kema, kema. La creación de humanidad. Kijtowa es Tlakatekujtli, Tlakatekujtli, no me acuerdo cómo se llama. Aquí lo tengo, ahí está. Kema, kema. Ahora no me acuerdo. Oksepa, miyak tlasojkamati, temachtiani, otitlanke.